Ite ngasang cucu keluarga dari siapa? Keluarga Mas Dewa. Dewa besar Widi. Tersoal bertesenya tu suku. Yo, harapan te suan. Kamping anak kesa. Ai ho'o wie kudut teing ngasang ngarak be'e ga. Anak, itu taran gon. Kudut tegi reweng cegewek dite. Geso, gesar kamping ise empo tike le, empo tike ce'e. Ise ema, ise amang, sanggen taung ata pa'ang le. Tegi reweng cegewek dite, curup cepujut dite. Kudut ta cama-cama ya. Teing tong apa, teing tong apa de kondo labe ripit, lalo cepa, lalo mbako. Itu ca, te suan, kesa, yo. Oke, kole tuak, tura tuak laku tombo robo, kapu pa'u naka raja dite, ai olo totor, kurang cina kita tembok sakur, pasang tanggal dite, kurang terkok masuk. Yo, yo. Ma, tapi di kita saling tama, kata lipo di pulau ya, baru nama. Ma, aya, mana bisa solo, cama te ngasang anak, ngasang ase dite di penggawi ngasang ki perkara ca one ya kilo Poko dami. Iyo. One mai hitu, ma, ko ngasang dite ata ngaso pada ta cucu ini bae terona no kilo mese Poko dami. Ko ni ngalo pernah ya, one mai hitu. Iyo. Ko Poko dami, cai kan. Mai hitu mai nga, one mai tegi di kamping kilo Poko dami. Terbang dami, ai olo, mana cara aku copel one ya, olo ite ho'o. Du hitu ite gesar cama, diklaim agu ema kepala desa. Lako cama agu ema, cama di cai sanggen. Gesar agu giper dite kamping Ema Bupati Manggarai. Du hitu te manggarai. Ema Bupati Manggarai. Itu olon ce'e beber liaya. Seng datang ke bolo dite kita panggil mau kokorea. Dia mah belum berhenti. Mai hitu mai. Loga torok lo seng ki dite, kudut ta epe doda seng nga taya tenda Ema Bupati. Tema leba, ngasang ulun le wa'in lau. Alor dabo wa'in sale, pa'ang olo ngaung musi, kena leri. Du hitu kole ga, poli mongkon. Matang cama tanggal, tura cama wulang. Ole hia kok kali ga pas tanggal berapa kira-kira, menurut saya dengan tambuki. Tengah kami kalima. Perlu jun kemun hematu ata teing pai mata ya poli kabe. Emas kan lemah. Kudut tiba ke seng ngasang kinda, seng ngasang keng tapi mori bebe. Menara hitun, tura pakok tukar, himba kok menami, kudut tombo na pai mata poli kabe dite to, pasir. Terbengkang kepok. Yo, terima kasih luar ba lite ngasang kesa one mai keluarga mese Popo. Yo, Ai nggitu ga anak, para buat tuak repo. Ai bolo meranga dite os gi me kondo labe ripit, lalo cepa, lalo mbako. Kopi oles tetin ca, turu kongkol ca kali tombo. Kudut ada kerkel dite. Arak wengin waguna. Ho'o kali ga rumah urusan. Ho'o wie. Kudut tegi curup cepujut dite. Kudut gesar geso kamping ise empo. Tigi le one reha. Empo tigi ce'e, ise amang, ise inang. Ise ema. Sanggen taung ata pa'ang le. Itu taran gon. Ho'o tuak, kudut tegi reweng cegewek dite. Te suan. Ho'o kole tuak, kapu pa'u naka raja dite. Ai pe'ang bebeban pisa. Ho'o dite ya mangarang. Anak, tura tuak laku tombo robo. Iyo. Iyo. One mai reweng dite ngasang ma kapu pa'u naka raja. Iyo. One mai kapu pa'u naka raja dite, te macialan cela. One sosa langkole. Tae de ngasang we'e, de ngasang mbaru. Kudut manga ongkor tombo. Lawang me ngasang ema telu one. Lawang tae kole dami ngasang ema suku repo. Toe woleng tae, toe woleng tombo. One me benda so'ot kawe dite. Mbe kondo, manuk lalong cepang, labai ripit, agu lalong bakok. One me ro nai, ite te kawe, ami musi mai. One me ro dite, kapu te pa'u lami, pola te gomal. One me ro dite, tawe ite. Hokin base. Yo. Yo. Terima kasih, Nara Pandite. Anak para buat tegap, buat kereta. Yo. Reweng dise ema dite ata telu, cengge nenggitu. Nenggitu kole de ngasang tae dami ase kae ata ca tae, anak ata ca banta. Nenggitu kole de tae de pa'ang olo ngaung musi cine ngulu lili to. Bom lau pongoron ba le sangkanci. Yo, ngorban kape ite Ema Camat. Ai podo bangka hitu pacego mo poli mo. Lenesan mbaru gendang, mbaru gendang mangau. Toe mangau tendo ini mo. Ngo luka kami ema dite nggelau. Ngo baro tombo lesan mbaru gendang. Tombo tana mai lami ema dite, tombo kamping ite. Toe manga pernah temba ite, dikit. One mai anak hitu nur, ngasang gendang. Temba pernah temba. Manitu mai kole mori macam. Reweng dise ema dite ata telu, nenggitu kole reweng dami ngasang sari tahu pangulu mani. Bapa Camat. Ai kope oles terus. Terus opo. So, ope ngasang terus besar, terus so kamping ise ema pemerintah eta. Toe anak kope. Hitu ite mori. Lemulu juta macam aja bisa. Oke manga gak minta dia. Sami dari singke irit ise kole ema Pemda. Hitu terlalu. Mai one mai hitu one pisa. Kope oles dite. Manga gak minta dia ema Pemda hitu mai. Kope oles tangi kole kami asal pengorban musi kole baru. O ngopo hitu cara. Reweng suan oleh bapa. Ai aku menilai pisa ata busur butur hamar manga lite dela. Urut gawe pakiri ti batang sangat. Urut aku ya. Yo, ho gagua lau gawe pakiri bantara raja ho di sini Manggarai nanti. Salang pertama, o tuak kapu bau kerajaan. Salang te suan, kole pertama, kudut ta tegi tama-tama, karya, widit, nasa, mulya. Arak we'e ngasang mbaru benda. Tegi, karena dia Besar sama besar. Tura tua laku tombo lerobo ho'o pun tegi besar agu iri pikir. Rantang bengkana Bapa Camat, kepok. Pu unde siroa Soja, kondon latung ulun wai. Likang langkasa pomese, hitu dengasang anak rona. Pu unde siroa sun woja. Kondon latung ulun wai. Likang langkasa pomese, hitu dengasang anak rona. Pakamo mang anak rona, kudu togamo mangne. Neka ko asa go anak rona, boto moramo mangne. Pakamo mang anak rona, kudu togamo mangne. Neka ko asa go anak rona, lami lite naing kudu jari lain tai. Anak rona ulu, anak rona sai, anak rona olo, anak rona musi, amang nara cama kempeng iseng dede. Hitu dengasang anak rona de. Pu unde siroa sun woja. Kondon latung ulun wai. Likang langkasa pomese, hitu dengasang anak rona. Pakamo mang anak rona, kudu togamo mangne. Neka ko asa go anak rona, boto moramo mangne. Pakamo mang anak rona, kudu togamo mangne. Neka ko asa go anak rona, lami lite naing kudu jari lain tai. Siroas no ja, kondon la tunggulun wai. Likang langkasa pomese, itu dengasang anak rona. Pu'un de siroas no ja, kondon la tunggulun wai. Iyo, Mori, opat tahun. Sangat besar, sangat besar. Kami sengko. Besar kamping sema, hitu kole kamping Mori pada jari gurino. Proses hitu kole di situ, tinggal ke sini. Kamping sanggen ami ata ngasang pa'ang olo ngaung musi, ome harapan dite. Raman segera, segera ite curup ce pujut. Ata manga ata bertuah laing kamping ami ngasang pa'ang olo ngaung musi hitu. Ite terima kasih. Tilu saya di kami dapat. Iyo, hitu dalam tempat hitu. Toe keta manga kopet ata toe mau cerlan hitu. Toe keta manga kopet ata toe ado hitu. Tutu uma one nai. Apa ne hot rebanda ami sanggen taung ise ngasang ame dite. Ata tau. Nggitu kole aku, sanggen taung pa'ang olo ngaung musi. Ai tutu umpat sehingga gemopa gubai. Iyo, one bana daku bo kamping ame merica. Sama bilu, saat hitu bilu sama. Hitu masa berapa kamping ga. Ame dite, ata nipu, berempi dite, ho'o cek. Nitu golo hot ce, one mesen gendang ata poli mangan olo. Koe kole demo ni. Iyo de aku, toe kopet, toe bamban. Ngolong ka ami kamping ite, ema kepala desa. Tombo tarang maing mesa lami, ema kepala desa. Toe ema kepala desa. Toe kopet. Apa ramana ami kamping ite, neka temo, baru jam, kamping mau pindah. Kut ngancen dari kolen ngasang, seros sepung mati di sana. Mari tu maing ga, mana beli bincang dia, sabi jari namanya mau pindah. Ite kole toe manga emo politik. Ite cama no ami, ami cama ite, pecing la waki pangumandu. One mai hitu, one mai dedek ite. Ite, ho'o moko, ho'o piti. Ho kebien ka keruta ada ka BN ite baru seru suku mati di sana yang ngomong yang nyangga benar itu. One tuak kole kut tombon kamping ite, ame, ata nipun canda keca. Ho'o tuak kapu agu naka. Ca. Sesuai angga kut tegi pancegir bakti ite curup ce pujut kut cama laing dite ngasang agu sa sema. Keng kamping dedek di tekol kami supo tikile supo rega. Supo tikici. Ite tarang doang. Oe, tegi pancegir bakti ite. Ulta besar agu dedek, kamping sempoti gile, sempoti gece, ise ema, ise amang, ata kamping Mori, mati dari agu dene. Ata mengkana ngana, kepok, turang tuak, tombo rok. Yo, olo ke ibana. Yo. Nggereng salang, one mai tuak mesang kapu agu naka raja dite. Punya lagu balik kita. Ya. Len gawi bagi benta Dewa gawi. Etan nas kuasa ngata Tuhan. Lawang sa ngitu kole. Sangged hae kerja dami kraeng BPD. Lawang ini baik atau atana yang kita bisa bantu. Te manga lebang. Koni kami sai. Kaku ini tebo Lorens tuakan. Iyo. Tolong aku tombo hitu olo. Lonto ni. Mangan bantang. Langi lo mangan raja, one ngasang mbaru kendali te. Tae lite bao, te bebe mah dite. Cama laing dite. Lebih tatanan mai mulai. Mangan sai. Kong sai mulai. Rapat tiga waktu itu. Gun besar geso kamping ami ngasang ema pemerintah. Lalu Indonesia. Tung ne matu ini. Na, yang ngitu olo ca bantang. Manga nitu rangan ca bantang. Poli hitu tombo olo. Ngo nitu lako pe one ca bantang hitu. Pu'ung nia anak lalu itu kan tulisan. Pande bantang kalian ada kegiatan bisa. Geso bisa gitu. Kong poli balon, poli hitu kamu poli ngasangn mau poli hitu. Ngisi kita panggil. Ai hitu de ngajar diri ke selama ho'o. Kopi one sana sama nitu. Calon yang ngasang anak. Te pe manga lebang. Anak laing kami mau ngasang pemerintah. Dia selain. Neho ho'o kali mangan dia dah. Liu baru maru di kali hitu sai di ulu wae. Manga kole ngasang benda, ngasang bekono, lalu itu, lalu cepat, lalu mako. Ko ne boleh kami manga ranan. Besar di cama laing besar. Kami ini sempo. Kami mulai benar. Orang mulai besar itu dia di kali. Neka koe ke papia. Poin rona ket kali ite. Mina dia jadi tae, uwa gula lite bok leso. Kole kro ke te pasat tara. Ba nero bang dinga gula lite. Lela guraca. Hitu sekali beli situ ba. Ne wa bin te kelamain kali. Kita eta na pada tu'a, wan lawang sekali nila te rona. Nenggitu kole serai yang BPD, ata yang di kami manga cama. Mungkon nia mungkon itu, ca kenal itu. Tura laku tukalan. Kamping ngasang ema telu, one Kedang Lele. Tepeli mati pan, apan ne, ngasang bilang dite, apan ne rumah dite, te malele. Ko one marana kole ga tu. Kare dite kami tu kerja, polo mone me sangged taung. Te ngasang be kondo, aku labari, lalu cepat, lalu bako. Orang tiba ko sempo. Ai poli bang raja di kubu kita dewa. Cama laing sini, one me ngasang kali hitu. Be kondo labari itu, lalu cepat, lalu bako hitu. Ho'o berikan itu cama-cama laing. Tinggi pada lite, tapi garing lite, kopi mertua orang lite tu'a. Tetong bosa dua nomor. Yo, one mai rabang dite, ata litu inasana, wae sale wae lau, ucule kasih one nasab te berlincang. Ala di mata ite, orang senget tong besar, bisa ite orang senget kena sebut di masih. Yo, ong kamping ite ngasang anak, ata letang temba, laro jaong ngasang rabang dami ngasang apa? Ngasang ema dami cemaya pangolo manungusi hitu tering gereja ya. Gereja Kabupaten. Ngong ne kamping anak bara wua tuka dite Bagui. Rebad ise ema dite ise telu. Ai pe benta lebih peki bantang raja dite. Kudut te torok koe cekik one beho puun adak nasana, BN ngasang Barbena. Manik tu maing ko te te mangan, karena one beho. Rawan te suan kole. Ai poli retus lami de peserken kudut adak BN Barbena ho'o, anak. Oh, kebias. Be kondo laba repit, lalu Jepang, lalu Bangkok. Ai o, otong berita te. Manik tu maing kana kar bali semat. Agu lami sangged taung, kudut tegi rabang cekel bak ite, curup ce pujut, kudut tegi sala guguso kamping sempo, nenggitu kole kamping ise ema, ise amang, ise kae, ata pa'ang ble, cilin kamping Mori, pati Jari, Mori. Kudut mekicas, tong kudut congkos, lata ya, letang temba laro jaong, mana sangged torok dami te so'o. Ite tara nggo'o, tegi rabang cekel bak ite, curup ce pujut. Anak, koe rabang kanang lami, tura tu'a, tombo, rongko. Kepok. Pu unde siroa Snoja. Kondon latung ulun wai. Likang langkah sapo mese, itu dengasang anak rona. Pu unde siroa Snoja. Kondon latung ulun wai. Likang langkah sapo mese, itu dengasang anak rona. Pakamo mang anak rona, kudu toga mo mangne. Neka ko asa go anak rona, boto mora mo mangne. Pakamo mang anak rona, kudu toga mo mangne. Neka ko asa go anak rona, lami lite naing kudu jari laing tai. Anak rona ulu, anak rona sai, anak rona olo, anak rona musi, amang nara cama kempeng iseng dede. Hitu dengasang anak rona de. Pu unde siroa Snoja. Kondon latung ulun wai. Likang langkah sapo mese, itu dengasang anak rona. Pakamo mang anak rona, kudu toga mo mangne. Neka ko asa go anak rona, boto mora mo mangne. Jari lain tai. Kami lise lain ku jari lain tai. Yo, terima kasih sangat teman-teman ya. Semoga kita tema maya ise empo. Ise sina, dia sini. Satu kita. Mai ce mai, one mai reweng dite. Porong apa reweng dite, kamping ami ngasang manite. Maut te tilu sene taung bagi panggung malu cewe nggitu kamping ami ase kae ole. Anak ata terang. Terima kasih. Yo, maut ite ngasang ase kae ata catai, anak ata cewata. Hitu bambe, hitu sinas tula, lalong cepang, lalong bakok. Ngomong kape ite ase kae. Kraeng tua Marsisi. Ai ho'o tong kut teing ngasang mbe kondo lawe riti, lalong cepang, lalong bakok. Tegi reban cega ba lite. Curup cepu lite, gesar geso kamping ise empo. Empo tikele, empo tikece, nggitu kole kamping ise ema sangged taung ata pa'ang be le. Nggitu kole sangged taung ise amang ise inang, nggitu kole sangged taung ngasang ase kae. Hitu garang go'on, hitu ngasang mari tua, eme ase kae ata jatah. Tegi reban cega ba lite, tegi inip lite. One mai mbe kondo lawe ripit lalong cepang lalong bakok. Yo, rata reban kanang kamping ite ngasang ase kae catai anak sewatan. Kepok. Hasil kepala ketemu salam sekalian gitu ya. Tinggi salam. Ya. Bu. Teman-teman, hitu baik. Pokok nggitu jempol. Bukan, aduh, bukan. Hitu yang butuh. Muntung kau. Ai, kut leo, aku maya. Nami kerja, nami tuat kerja. Hitu lolo. Pero pengi. Masa ki besi. Oma, hiliu. Mai, mai, hiliu. Hitu manga? Ho'o ini manga lonto lagi? Nuru manga aku? Kami ini tempo. Kena dong. Tilu di tebau. Tegi mana? Kamping. Mai, mana toko sampai bupati desa. Nggitu kole ise sama-sama desa. Tilu di tebau, utang lo. Nuru manga aku, Ika? Ai hitu bersama, potongan. Mengenai si kaing beta, mbe kondo, lawan hitu, lalong cepang, lalong bakok. Empo. Nunggu empo. Ata tikile, jadi je. Ine wai, ata rona. Nggitu kole. Lawan ine winang, nonton holo. Bangunan. Ata lebangan ini mau kena. Kamu be le, eme kudut keringan guru. Neka kuning kutas, tosoton guru wale ya, lucu kebingangan. Kayak hitu. Tani orang nonton holo mereka. Hitu ada beran. Ai, nanti ga, monggo koreng ke tengah. Gendang. Toe lami hitu. Demi de hia toe ko tunduk kami pande ole. Ole, mau bae apa kita ambil sulai. Ai, mening tungku ole nggitu. Te matang ba gong, gendang pede mendang. Raga teo. Te matang. Dulu teo orang ini tungku. Ai, cing. Nunggu olo hitu kau berikan. Ole, dua, ngata mungkuk ole. Nunggu berikan. Sanggen ise tu'a empo. Toe ku tungku ole hitu ku pande hitu ku ringan. Mempo le pina sina sing ite le. Keng nggitu. Tiga ni ko. Kurang itu ku ada kita. Itu ada orang ini. Dua aku balik kota. Rawan ada batu. Ata tungku ada. Itu ada betai. Wala lagi. Wala lupa. Hitu mbako kudu kami jadi mau ibadah sudah itu. Itu baru-baru tu. Hitu mbako. Corona, baik kanan tempat dua. Di corona ini bukan tempat dua. Corona ini beta dua baik, itu mau mulai dengan corona ke mana ya? Dia kau. Gitu loh, dah. Dari tempat tu, mana tu, boy? Dia kan ada tu. Iyo. Tiba beta. Bao cata ema se Bekondo. Yo, neho pande dite, gesar agu kamping ise empo dite le, empo kecil, empo one reha, ise ema, ise amang, ise inang, ise kesa, sanggen taung ata te pa'ang olo ngaung musi te poli metang kole. Porong senget lise sina, tiba lise sina. Yo, ngong ite ngasang ende ema ulu wae Oba. Pula. Iyo, one pisa mai jera kami lise ku hae ite anak dite. Terus rutur hamar bangan ite le. Lut iyo kamping ite ngasang ema, lut ngasang kesa. Ngong ngasang mata raja dite gabit baki lut ngasang manga ranga dite ole apa? Ole wie manga kurut adak ngasang we'en mbaru gendang. Yo. Le neng awa, ngewit lami baki ite semata raja, ole ngasang hitu pati. Ole pati te suan ma, ai ho'o tong kurut te ngasang Bekondo, bae ripit agu lorong cepang lorong bak. Kurut di'a diang agu cesua ite kamping ise empo, ise ema, ise amang, empo ine wai, porong ata poli pa'ang be le. Porong one mai gesar wiri dite, toe kurut toe pinga lise sina, toe kurut toe senget lise sina. One mai gesar wiri dite kali porong pinga lise sina, senget lise sina. Hitu karena gua one orang banda ngasang anak dite, mulang telu ce wa, nggitu kole ngasang pa'ang olo ngaung musi. Tegi reweng cegah bakite, curup cepujut. Kurut cama-cama dite one adak we'e mbaru gendang dite hitu. Ema, rata reweng kanang lami ma. Tura tuak lami tombo robo. Kepok. Terima kasih, ya. Yo. Yo, muhua tombo ne pe maci. Aku ngasang ani, ngasang ema, sai dibain, pulau walu. Ai pe cangkang cale tu. Serong aku nanti. Iyo. Yo, nggitu nolo ho'o ce'e. Kamar bangga aku tidak kusur tu. Hitu ema salah cia. Soreng masuk. Yo, kali laling mereng agu melo. Mbaru manga dise empo dite olon. Ata poli nain ta nggitu kaca lele, pecing lami gendang pulang. Kurut ngasang we'en mbaru hitu. Kali copel agu calang. Yo, tara manga kole garana, ngaji kole gabaki one wiro. Kali ga manga kole rencana de meu anak kurut pande mongkon kole niang Lelit ho'o. Kurut kaeng ukain, one pisan taung ledo, te pande le meu. Kurut eske lain sekain, kurut lingkon pe'ang tembongn one, nggitu bate ku uman duat. Ho'o neng katu ngasang cai de meu. One ca keluarga mese, ema telu, meu nggitu koles anak bara wua tuka. One raca pau leder meu kole labang belang pe'ang makin one. Poli ngeci baki kira poli mangan. Lelo neng laku amat, one leso ho'o ga, one doro sangged taung, koso da abu, abu kunceng, nggitu kole haju, nggitu kole sebangan. Sama-sama. Bau nenga, pai mau, abu pai mese, ngasang kur poro sangged taung, koso da saki kuru situ one golo lonto, tanda hitun hitu. Suan kole rewengn, ai kali one wie ho'o ga, denge laku ngasang sa'i bagi sa'i dite, pula balo boi runel, reweng boi ahua kamping meu, pecing laku. Pecing kole laku one wie ho'o, reweng ngasang de pemerintah tiketan, kali itu tara jadi mongkon mbaru wa. Syukur terima kasih laku ngasang sa'i agu wa'i. Wa mai pemerintah, one desa sampai bupati eta. Anak, terima kasih laku nggune gater meu. Itu wale tongka aku saksi laku. Kur tei be kolo dite, tonggo kamping se poti kilen, nggitu teki cen kole, nggitu kole comong cen se kesa daku. Pulu dite alo dite, kalau mante. Kurdi amina kut tiban, ngasang laba ripit nggitu la, lalong cepang, lalong bako. Ho'o katuan sama nggitu. Kur saksi nai ca anggit tuka ca leleng. Kur senget ke lain sa'i. Porong neka manga kole rote agu kurang one keluarga mese ngasang Lelit ho'o. Ai ho'o mongkon mbaru ata poli tompar momang negara, nggitu kole lerus meu. Pokoknya kami ngasang marni, kur nai ca anggit tuka ca leleng. Porong his de podo taung be sangged ga. Koso ra sangged taung rata done ya, kolo kalti barina curul hitu, tara mangan mutus jor. Porong neka mante celase, neka cumang ce duang one mongkon mbaru bawa manga ranga gakon wie ho'o ga. Ana, one pisan taung ledong meu ngasangn, toe lami ngasangn golo lonto Tangkai. Bemba kita bakar bemba. Ana, poli pa daku. One pisan taung, babang boen pe'ang makin one. Etan ngaso wan cucu. Ine wai ise ata rona. Poli pa daku kurben porong naser min. Neka manga renga humelo ngasangn. One pisan taung hitu. Ai toe manga gendang. Kurut kain. Bara wengko weki. Lingkon pe'ang tembong one. Nggitu kole bete ku. Poli pa. Kur anak wengko sangged taung. Ngasang labang boen pe'ang makin. Itu can. Suan kole, ho'o kole payung. Ai kudut payung mbaru ho'o laku eta main. Porong mbau eta temek wa, jengok na wiko le. Neka lasang lecok kole. Porong pancing nggaring kali lewe main bate jari. Nggitu kole ise poco molen, nggitu kole ise poco cem, nggitu kole ise kesa, etan ata ngaso wan ata cucu, ata abi te jari gendang lewa. Ho'o payung daku. Ce suan kole reweng daku be ca. Ho'o tuak. Kurut ngasang one lako, percebon kelong, sumat luar. Ngasang ine wai. Etan ngasang ata tu'an, wan ngasang cucu, ine wai ata rona one golo Tangkai. Neka tegi beti kole, neka ngonde mose kole. Ho'o tegi kali ga bolek mose baca tara. Ho'o tuak daku ke cebong gulong sumak luar, one taung ata poli, one rusak na gendang Lelit. Ho'o kali ga ho'o mongkon. Ho'o tuak daku. Kur neka reang milo pole ore roto bolo kantan. Yo, ana. Itu bas, be kondo, laba ripit, lalong cepang, nggitu kole lalong bako pada mau. Itu koe reweng daku ngasang ende ema, sa'i agu wa'i, pulu dite, alo dite. Kepok, ho'o tuak daku. Orang cuma be kondo, laba ripit, agu lalong cepang, nggitu kole lalong bako.